B' àbhaist na boireannaich a bhith ag obair ann an croitearachd airson iomadach bliadhna. Nuair a bha na fir air falbh aig cogaidhean, bhiodh tòrr san àite seo aig muir. 'S e na boireannaich a bhiodh a' dèanamh a h-uile rud. 'S iad a bhiodh a' coimhead air a' chrodh fad an t-siubhail cuideachd 's gam bleoghan. 'S mar sin, chan e rud ùr sam bith a th' ann. Tha mi dìreach a' dol suas dhan Roddy Murray an-dràsta. Agus bidh sinn an uair sin a' dol suas gun a' chrodh. Agus Farmer John, mar a chanas sinn ris, bidh esan a' tighinn leis an tractar a' toirt an fheur dhaibh. Tha ceithir mart agamsa agus dhà aig cuideigin eile, 's tha a' mhòr-chuid dhiubh aig Farmer John. Ach tha sinn uile a' tighinn a-mach a h-uile madainn gam biathadh. Cha b' urrainn dhòmhsa seo a dhèanamh leam fhìn no fiù le dithis, tha e gu math doirbh a' toirt an fheur dhaibh 's an uair sin faighinn air falbh ann an àm airson na concentrates a thoirt dhaibh. Nuair a thòisich mi an toiseach leam fhìn, bha sinn a' fuireach ann an Glaschu airson greiseag bheag, agus nuair a thàinig sinn dhachaigh, thug uncail dhomh bò laogh, laogh a bh' ann, agus bha mi a' coimhead às a dèidh, bha mi ga bleoghan, dh'fhàs i gu math peatach, agus an uair sin bha laogh aice, agus mu dheireadh thall bha seachd againn dhiubh, ach bha an duine agam, Ronnie, agus mi fhìn, bha an dithis againn ag obair làn-thìde an uair sin 's bha a' chlann againn, 's bha e gu math doirbh agus reic sinn uile iad an uair sin. Ach nuair a bha mi fhìn gam ghnìomhachadh, leigeil dhìom, smaoinich mi, o, seo bu toil leam a dhèanamh a-rithist, agus mar sin cheannaich mi dà bhò son tòiseachadh. Tha mi a' creidsinn 7 bliadhna bhon a thòisich mise a' tighinn a-mach còmhla riutha, bhon a cheannaich mi an crodh. Ghluais John an seo, tha mi a' smaoineachadh, tha 15 bliadhna ann, agus tha Roddy air a bhith seo, tha mi cinnteach, an aon àm, dusan bliadhna no rudeigin mar sin, so tha sinn dìreach beag air bheag, daoine a' faighinn crodh agus an uair sin a' tighinn còmhla rinn. Chan e gu bheil mi a' dèanamh sgillinn airgid a-mach às. Tha mi a' creidsinn gu bheil e cosg barrachd 's a tha e a' dèanamh dhuinn. Ach tha mi measail air a' chrodh, sin an rud as fheàrr. Tha a' choimhearsnachd cho snog, 's tha càirdean is caraidean agam an seo, agus faithnichidh mi a h-uile cnoc beag 's a h-uile h-àite timcheall. Chan eil mi airson fhàgail, gus am fàg mi aon uair eile. Tha e nas fheàrr nuair a tha a h-uile duine còmhla. Cha bhi sinn a' tuiteam a-mach na sìon mar sin. Tha sibh a' cumail orm, a bheil?